Sanchitimul Sis lan b'i'. La komon la, sa' ub'i'? Aldea San Rafael. Sa' ri chak patan la? Pues rin chak in, in ajkun ke ch'ti'q. Jumpa junab' la' ech xjeqer lo ub'anik wa' chak? Nina' ti chik, pero más laj 25 nujnab' o 26 años nujnab' in k'om. Sa' taq la kunanik ka'an la? Tos in la kunanik, pues, como la q'es natural, e wa' na chub'ej chike ri ixqi' un je wa' wa q'es ri', ri wara natural, pues, e kunb'al la' kano. Cuando kuchap yab'il la ch'uti'n, kamol ronje, kantam la q'es, mero nab'e kantzukuj ruda. Ruda, yey la' le' ne le noj, e kunb'al la'. E la' e kantam ronje, siete clase la aq'es, como la aq'es, solo kunb'al. K'o aq'es, k'o ch'ob' aq'es tint kecha che, por si re tint, re extranjero, por si kloq'ik. E la' je ch'ob' chil, kik'ij señor ib', kik'ij tz'alma', kik'ij yenom revuelta xul chil, q'anxum. E kunb'al la' re kano re rij, re kan'an, re kanwesaj re rij, kansaj b'i yab'il che. E kunb'al la' kan'an chike, kanya saq mulob', pa saq mulob' kojchi' oj che mu'n. E kanya la' chupa y kansaj b'i la yab'il k'o chrij la aq', porque kami ch'uti'n kawar taj re, kawalka'tik, xulka'tik, war ta chaq'ab' kecha chwe echi' kek'unik. Tos in e kunb'al la' na'an chike. B'a yey e la kanya chupa, como in kanloq' mes kunb'al, la loq' la kunb'al re farmacia. Ke' bebetín, yey kankoj taq ko griponsit, yey taq ko medicolit, yey kankoj jun fiebre cur, yey kankoj la ke' bebetín kankoj chupa. E kunb'al la' pa lub'al ruda, yey enel, enoj, yey e kunb'al la' na'an chike, welik we ksa' la' ke'an la ch'ti'q. E tanchi re pa maj, pues, e la' re pa maj, pues, la' e kamol la sik'ij, yey la wilment, yey axweno, yey ch'ob' taq ko aq'es tronjil kincha in che. Cha' ruxlab' chik. E re pa maj la' kano, y kanchapb'ej la aceite francés, welik la ch'uti'n por si k'o ya', we k'o xa'oj, we kum la ch'ti'q, we k'o lumbris, jab'a' ka'an che la ktza'm. Y ke kaklej la aj la ktza'm, y kewar taj, y kch'aw la kpa, y k'o ri kwa'ljik. E lumbris, e re pa maj la'. E re pa maj la' kano, we ch'uti'n, we por si re lik na kwar taj kam ri ixqib' kib'ij, ma kwar ta lan k'o'm waq'ab' an ko ri', ma kinka'an lo ya ma'. Kakunaj la lan k'o'm, ma waq'ab' xwar ta chi utz, kulelaj rib', kuxulb'a' rib', jela' kib'ij chwe. Tos in ya weta'am chik cuando ech jela' keno, pues in kanb'ij chike por ri' wa' karaj sik'ij, incha chike. Yey la tronjil, yey wilment, yey axweno. Y e kunb'al la' kan na. Pero we la ch'uti'n y kanchapb'ej la aceite, cha' mis in kamagrón, kanmol kchi' lumbris, kanlelaj chupa la aceite. Y ya está, y welik na kuk'ul taj, pues, kanloq' jun agua mineral. Agua mineral, we wa'lej na tob' je wa' rupa la ch'ti'q, kan'an más. Ja, knel b'i, knel b'i, como keta'm. B'e nuknaj tob' ixqib' e ywa', e ma mes k'o achkij, tob' kaktij ampolla, kaktij kunb'al, pero in e mis kinach ke la ch'ti'q, e mis kinach ke la nmaq. Are'. Mis ke k'o saxa aq'es chikij? K'o saxa aq'es, y kanchapb'ej la' laj ch'ob' sábila kecha che, tzalaj kojchi' oj che. La tzalaj. La' kan'an parche chike, kankoj jun wara y jun che la kpa, jun hora ku'an chike. Jun hora. La' nuknam tob' achijab', nuknam tob' ixqib'. La' re pa maj, pues la' natural. Natural, pues, porque la wilment, yey axweno y taq ko tronjil, na oj k'o taq pa q'es quk', la' por si ub'i' la' tronjil, kincha, k'o keta'm ta uwach. La' k'o keta'm ta uwach, pues la' e natural la'. Y kek'al pastillas chupa, e tan xla' ke'ek che la re pa maj, pues, in kanloq' santunin, yey kanloq' ch'ob' bismut kecha che, yey kanloq' taq ko kumalit, yey taq ko kural tamisin kecha che. E kank'aq la' chupa la kunb'al la ch'ti'q. Are', xa e la' y ruk' la aceite, welik nikutzir taj. E re pa maj la'. B'a yey e la' re wa winaq, pues, e la' la tan chla' kanb'ij, e la' la polim xul enel, welik nikutzir taj, pues, e la' kan agua mineral mis, k'olik kanloq' jun agua roj mis. Ub'al la' kanya'o. B'a yey ke'ek chupa, pues, e mis taq ko pastilla, e tan chri' la bebetín, ke ak'a kel taq ko ch'ti'q, tob' de 2 años chik, o taq ko ne', e nuknam taq ko ne' re 3 días. E nuknam ja' kuk'is 40 ri', kek'un na ch'ti'q kesik'nik, k'olik las 11 hora wa' jula' je ri' kin'ek pan mandar, xek'ul chi le' ke xeb' k'o jun qaw ya xkimik, je wa' kuk'is 7 años final qaw xkimik. Entonces xub'ij chwe, kakoj na arotl, kcha wa'. Kakoj na arotl wara, kcha wa', ma este rat, kcha wa', por si k'a la destino, por si at ajkun, xcha chwe. Ri'in xinkoj ta lan rotl. Xinkwaj taj, kink'ix che. Pero pues sí xeta'maj wach la. Por si, por si nqaw jela' xub'ij chwe, y xinkoj taj. Xinkoj ta li rotl, y lo que pasa xkib'ij mis chwe que kanloq' kunb'al. Kankoj nan nipla' chpa, nan 500, nan nipla', kanloq' jun kunb'al, pero in nu'nom taj. Nu'nom taj. Kanb'ij chike lan gente kek'unik, pero in kinkunik, pero nanloq' til kunb'al, incha chike. E la rajaw iwa' kaloq'ow kunb'al. In ma nanchapb'ej tla ampolla. Solo natural lan kunb'al. Wa k'o taq wara wa' kunb'al. Solo kunb'al. Solo kunb'al. E nchak in wa' la chike wa', kanya nab'e la kitoma', y cuando echi' kan ak' re afuera kel b'i. Pero e gente imo'm. Sila kel b'i. Kib'ij la sa' taq lik anoch. Nab'e, jo'on an che la ch'ti'n, jo'on an che. E wa' la kunb'al kano cuando echi' kewar taj. K'o lmo'b' chupa. Wa' cha. Sab'a' pun tla' chi cha. Así la pa pues. Igual na ta una chica cha cha. Pa cha. Lo que le den pa cola. Ay, que está pa. No sé, ¿sabes? Sa' taq la aq'es kchapb'ej la? Wa' siete clases, porque wa' k'o, e wa' ri' wa' e chil kanb'ij, e q'anxu'm wa'. Yey uxaq kaq', yey uxaq siwapat, yey uxaq siknay, yey ch'ob' aq'es Santo Domingo kecha che. Yey Salvia Santa. Lo que pasa la e gente ruda. Xa e la', vale, la' e gente mo'b' chupa, la' por si rachb'il, por si e kanya la' k'aso, y cuando ya xink'iso, pues kan'an jun plástico ya' che la pa kinal kunb'al y kank'aq pa ri ya'. Kanxij saq lo la mo'b' y kank'aq chi pa ri ya'. Cuando e chikil cha', kono cha' chilmol, como la chilmol, pues jela' kono. E ku'an la', b'a kib'ij ri ixqib', ya lan k'o'm xwar waq'ab', ya lan k'o'm, ya gente la' kono cha' xex k'ax wi xa iwa' chi kecha wa'. Ay, echi' ktix b'i la mo'l. Pa chel ya', pa la ter ya' pa ya' ya' ke'ek wi. Pa ya', saq mlob' kel uwach y kel uje', saq mlob' cha' kono. Vale. E la'. Utzij upixab' ri tinamit Ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.